السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال المقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. حضرة المحترمين والمحترمات، إخوان في الله yang kami muliakan dan kami takzimi, Bapak Kepala Kantor Kementerian Agama Kabupaten Sidrap beserta seluruh jajaran dari Kementerian Agama yang sempat hadir. Kita doakan beliau, semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan keberkahan, nikmat kesehatan, dan umur panjang, sehingga dari lisan beliau, dari usaha-usaha beliau, Kabupaten Sidrap ini bisa memberikan keberkahan. Yang kami muliakan dan kami takzimi, Bapak Wakil Ketua DPRD Kabupaten Sidrap hadir bersama kita. Semoga beliau tetap diberi amanah oleh Allah. Yang kami muliakan dan kami takzimi, Ketua Muslimat NU beserta seluruh jajaran, Ketua Fatayat, dan seluruh unsur pengurus dari lembaga dan badan otonom, sahabat-sahabat sekalian dari pengurus cabang Nahdlatul Ulama hadir di tengah-tengah kita, ada sekretaris umum, ada ketua satu, Gus Samsudin, dan juga sahabat-sahabat dari ketua MWCNU, termasuk tadi yang membacakan doa, juga Al-Mukarram Ustaz Mustafa selaku Ketua Majelis Ulama Indonesia Kecamatan Tellu Limpoe, beserta seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, wabil khusus kita doakan Bapak Haji Muhammad Saleh yang selaku sohibul makan. Tempat ini adalah tanah keluarga beliau, Ibu Hajah Murni Hambali dan Ibu Siti Maimunah, adalah orang yang dipilih oleh Allah. Karena ternyata Allah takdirkan di tempat yang kita tempati siang hari ini pernah menetes air mandi Rasulullah di tempat ini. Karena tidak dibangun satu masjid di mana pun itu berada kecuali pernah menetes air mandi Rasulullah. Nasaba iyatu wai dionna Nabitta diambil dari sumur Gars karena wasiat beliau. Kemudian ketika Nabi dimandikan, air mandi Rasulullah itu justru naik ke langit. Nanti hujan pertama turun setelah wafatnya Rasulullah, kemudian air itu menetes mengikuti air hujan. Di mana pun pernah menetes air mandi Rasulullah, maka di situ akan dibangun satu masjid. Sehingga tempat ini adalah tempat yang terkoneksi langsung dengan nurnya baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka tempat ini diberkahi oleh Allah. Tempat ini juga menjadi tempat yang sangat mulia. Kami ucapkan selamat datang kepada ibunda, ibu saya, Ibu Hajjah Fatmawati. Beliau adalah istri almarhum almaghfurlah guru kami Ki Haji Fathuddin Soekarno. Dan seluruh jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebenarnya saya dikasih amanah untuk memberikan tausiah pada siang hari ini untuk hikmah maulid sekaligus peresmian masjid. Tapi dua tu wettu yonroi maccarama marejji-rejji. Jadi dua tu tau icaramai marejji. Nomor siddi tau cakkaruddu, yang kedua tau maliwaseng. Marejji-rejji. Tau cakkaruddue maderri matinro ko icaramai. Iya tau maliwasengnge maderri tuli makereng-kereng ke depa napaja paccaramae. Makanya waktu ini adalah waktu istirahat karena sesudah duhur memang dianjurkan untuk tidur. Magi na to matinro, iyaro tinro ibadah, supaya kita tidak menganiaya diri. Makkedai Nabitta, aja mugau bawangngi alemu, alengngi hakna. Jadi, yako matekkoki, tinroki. Kanya ko maccaramaka, dena marigaga matinroki. Insyaallah. Magai? Nasaba tinrona tau sigarue sibawa tau namaseie Puang Allah Ta'ala tetap dihukumi didatangkan rahmat. Pak, makkedai malaika, engka je ero atammu Puangnge, matinromi okko tengngana jamaah. Makkedai Puang Allah Ta'ala, tapi matinroi okko tengngana tau lo masei. Nah, itu. Apa nalai dece de nokko tengngana pabotoe matinro. Makanya rahmat Allah itu sangat luas. Alhamdulillah, kamasigi dena nato sila ndak bangungi, tinggal kita mau makmurkan. Iya tu tau bangungnge masigi, lai janci, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala, banallahu lahu baitan fil jannah." Nanigi-nigi tau bangung masigi okko lino nasaba Puang Allah Ta'ala, bettuanganna pakkamase naharapkan pole ri Puang Allah Ta'ala, "Banallahu lahu baitan fil jannah," iyatu tauwe le bangungengngi istana ku ilalenna suruga. Jadi engka tu hotele'na, bolana, mabello tau mabbangung masigi. Engka. Makanya Ibu Aji, namo de nassempajang, engka na bolana ku suruga, demi natama ko de nassempajang. Iya. Jadi, iya tu tau mabbangung masigi, engka bolana, tapi ko de nassempajang, de natama. Makanya engka to tu tau rajin massempajang, tapi de nengka nassumbang ko masigi, tama suruga, tapi de gaonronna. Nah, ini. Iya. Jadi, aki buaki bola, usahakan itamaki. Iya. Jadi, usahakan itamaki dengan sholat. Makanya kita mau memakmurkan masjid. Iya tu masigi, iya masigi tae, sitongenna engka kekuranganna cedde. Saya sebenarnya kalau masjid pinggir jalan, aja tatari palla yolo. Biarkan lepas supaya orang mudah masuk parkir kendaraan. Iya. Jadi makanja ladde ko degaga palla'na, imanyameng tauwe leppang. Iya. Jadi namotu mapparkir oto mi tauwe lolong attoki appalang. Itu luar biasa. Kadang hal-hal kecil itu justru dianggap biasa, tapi itu memiliki pahala besar. Iya. Makanya wanita WTS yang beri minum kepada anjing yang kehausan, itu justru dari situ amalannya masuk surga. Karena de nangka nangga utama iyaro, nangga biasa ni. Tapi Allah menurunkan rahmatnya dari situ. Jadi anu tengngaga motu, angka tau yakka mancaji walli, nasaba sabbara ni toli nennaki ko bainena. Jadi yako megi mancaji walli magampang. Ya nangka baineta pannannakan sabbara bawanni. Yako nanokoki tappa tallupaiwi ero purana nokokangngi, kemudian kita berbalik, kemudian mencintainya dengan sepenuh hati, itu jalan pintas jadi wali. Iya. Iya. Makanya yang susah itu, itu jalan pintas. Iya. De namega tau mulai. Makanya ko nananaki ki beneta makko bawanni, yakin bahwa wah, ini sudah jalan pintas ini. Kemudian peringatan Maulid Nabitta sallallahu alaihi wasallam itu sebenarnya kan iya ko mabbicara tau lino ki engka dua tau iperingati jajingenna, Nabi Isa sibawa Nabitta. Yako Nabi Isa Natal, yako Nabitta Maulid. Tapi iya tidi Ogie de na, de nengka to pake istilah Maulid. Makkadami mammaulu. Magi nakkada maulud, nasaba iyako maulud Nabitta, iyako maulid wettu jajinnami. Makanya ko makkadaki peringatan maulid berarti peringatan waktu kelahiran. Iyako makkadaki peringatan maulud berarti peringatan terhadap adanya Rasulullah di muka bumi. Makanya Afrika Selatan itu bermaulid 6 bulan sampai bulan Sya'ban. Magi napadapi ri Sya'ban, nasaba Rajab itu masih maulid. Nasaba degaga parenta sempajang kene degaga Nabitta. Iya tu nala dasar makanya bermaulid 6 bulan. Yako idi, iya naliwangi ulang Rabiul Awal, mapeddisini. Asa iye terlambat ni. Makanya orang Bugis nala tu 3 pulang, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Ula. Nala di situ, nala kutu. Engka lalo malai Jumadil Akhir. Monrinna Rajab, kemudian Sya'ban, makanya enam. Jadi tellumi, biasanya tellu. Nah, makanya nasaba mauludna Nabitta, bettuanganna ale malebbina Nabitta iperingati kehadirannya. Nasaba bawai barakka loppo. Aga barakka nati Nabitta, nomoro siddi salama umma'na Nabitta, engka tau mateppa de nano paccallang e kutu sebagai azab. Iko engka tau makkeda la yazabi umma'na Nabitta, tidak. Nasaba pura nillawi Nabitta. Aja mupakennai paccallang ummaku pada umma-umma majjolo. Selama masih ada orang beriman satu orang, passalama itu. Dan itu diterima. Makanya itu ya peristiwa Palu makkedai tauwe peristiwa umat Islam di sana diazab, kalau saya bukan. Justru itu cara Allah memberikan rahmat. Magai, iya tau mati syahid e pitu. Termasuk yang tertimpa bangunan, itu mati syahid. Yang kedua, orang mati tenggelam, itu mati syahid. Iya. Termasuk. Makanya itu tau mati ko Palu karena timbunan longsor, timbunan bangunan, kemudian yang kedua mati tenggelam. Itu ketiga-tiganya orang yang dijanji mati syahid. Tapi itu tahu toh, orang yang mati melahirkan, makkunrai mi, de nalolongeng iyaro anewe. Itu pun melahirkan dengan pernikahan. Nasaba iya ko engka tau de nabotting namattampu, itu tidak sakit pada saat melahirkan, karena itu hadis. Magi de namapeddi, karena Allah cabut sakitnya, karena sakitnya orang melahirkan itu penghapus dosa. Jadi de namapeddi sehingga dia tidak terhapus kesalahannya. Iyanatu ampai mega anak-anak jaji ko WC de gampang kalingai. Nasaba de na normal istilahnya tidak melalui pernikahan. Tapi iya ko tau pura botting, tellu kamara, nangkalinga mopa tauwe kagora-gora. Itu kuncinya. Makanya kita itu diberi hadiah. Nalemmetoki hadiah Puang Allah Ta'ala. Nabitta itu rahmatan lil alamin. Pammase lao ri sininna alangnge. Iya. Makanya masigi'e tapakkegunai untuk lolongengi syafaatna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya to ko masigi'e, maggolo mi de nawedding. Membentuk panitia sepak bola bisa. Membentuk panitia kegiatan-kegiatan sosial, jadikan masjid sebagai ladang tempat itu. Jadi aja nakka dionroi tongeng mi ba massempajang. Tidak. Jadi masjid itu, makkada alena tau malebbita Bapak Kepala Kantor Kementerian Agama, masjidnya sempit tapi fungsinya luas. Iya. Makanja ko masigi, bahkan kanja'na kongka anak-anak yatim piatu, talai, tapassikolai, megi mappala-kapala korang, gunakan dana masjid kalau ada, nanti selesai kembali dia menjadi imam. Atau malaki anak-anak tapake yoko mappassikolai, mappangada pendidikan agama, kemudian alena na murusu masigi. Itu luar biasa barakkana. Aja na nanae tu li ilellung ko masigi. Mega tau tu tau de namelo ko mega nana, naseng marukka, Ustaz. Paganggu, de to husu massempajang, padahal namo de namarukka nana de to nahusu. Alasan. Iya. Kemudian, makanya Nabitta iperingati esso jajiangenna, dan Nabi itu tidak pernah mati untuk kita. Makanya yang kita peringati kelahirannya, bukan kematian. Justru ulama itu diperingati kematiannya, disebut haul. Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari peringati kematiannya. Nabitta justru kelahirannya. Itu pesan bahwa Nabi tidak pernah meninggalkan kita. Makanya kita itu mengucapkan salam dengan menggunakan kalimat alaika. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Rasulullah. Ini juga penting usampaikangi. Iya tu idi, Pak, Bu, dua nassuroangeng agamata, tapi maderri ciddi mi jama. Lokko Nabitta, makkedai parentana, kirimkan salam dan kirimkan salawat. Tak dua to. Bere sellengi Nabitta sibawa illau doangengi salama. Ini kan dua perintah. Aga marepa ijama, ciddi midi mengirimkan salawat, tapi jarang mengirimkan salam. Aga bedana? Iya ko ikiringengi bere selleng Nabitta, Nabitta langsung bali. Apa makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau kiringengnga selleng, pasti wangkalinga. Dan saya akan langsung menjawabnya. Iya ko salawa, lari menre ilo ri Puang Allah Ta'ala, dua rewa. Dua rewa artinya bukan dibalaskan 10, tapi dua rewa. Aga polokko Puang Allah Ta'ala nassabere sellengiki, iya bere sellenna Puang Allah Ta'ala lokko umma'na Nabitta, itu pammase asenna. Iya tosi tu bere sellenna malaika'e lokko umma'na Nabitta, yasengngi paddoangeng lokko idi supaya yaddampengengngi dosae. Jadi, iya kongka tau mega dosana, suroi massalawa lao ri Nabitta, apa malaika'e tu millau addampengengngi lao ri olona Puang Allah Ta'ala. Makanya salawatnya malaikat lokko ridi illau addampengeng, salawatna Puang Allah Ta'ala lokko ridi pammase. Iya ko massalawaki, engka to malaika ti lokko Nabitta, jaji dua tu jalurna. Iyanatu ampai tau panrita makkeda, "Namo salawa'mi sikkiri'mu." Apa satu-satunya ibadah dari sininna iya manenna ibadah engkae salawa'mi bawang dua jalurna. Iya ko tabaca salawa'e menre lokko Puang Allah Ta'ala sibawa lari lokko Nabitta. Iya lokkoe Nabitta mancaji syafaati. Iya lokkoe Puang Allah Ta'ala mancaji pammasei. Iya lokkoe malaika'e mancaji addampengeng dosai. Jadi, iyatu salawa'e tellu nonroi. Kemudian yang keempat, sininna yonroi massalawa mancaji sabbi. Iya ko napahangi tauwe salawa'e, Pak, Bu, namo iyami genna toni he. Apa iya ko massempajangi, de nilaporo lokko Nabitta, lokkomi Puang Allah Ta'ala. Mangajiki, lokkomi Puang Allah Ta'ala. Istighfarki, lokkomi Puang Allah Ta'ala. Tobaki, lokkomi Puang Allah Ta'ala. Iyapa nilaporo lokko Nabitta, pa engka malaeka, iya mettomi ro tugasna. Tuli jempui salawa'e nakiringi lokko Nabitta, nappa iyaro napodangngi Nabitta, tennia asetta bawang, asenna ambo'ta maccu bulan. Jadi, iyana tu ampai ada illau doangan maneng, iya tu paddoanganna malaeka lokko to massalawa'e tu. Tennia alena bawang, namo indo'na, ambo'na illau doangan toni yaddampengi dosana ko Puang Allah Ta'ala. Itu barakka'na yasengnge salawa'. Iyana lokko na Nabitta mancaji syafaat. Na duami lalenna tama suruga, aga, tennia sempajang. Tennia amala, aga pale lalenna tama suruga, nomoro sidi pammase. Cuma iyaro pammasewe engka ilolongeng melalui jalur salat, engka to ilolongeng melalui jalur sadaka, engka to ilolongeng melalui jalur zakat, engka to ilolongeng melalui jalur sabar. Tennia sempajang bawang. Jadi iyaro jalurna pammasewe mega lalenna, engka melalui salat, cuma iyaro sempajangnge satu-satunya ibadah yang tidak bercampur. Nah, iyanatu ampai makkeda aja lalo musalaiwi sempajangnge. Biasa tidak bercampur. Iya muassempaja, de naweddikko manre. Iya muassempaja, de naweddikko manontong. Iya ko sesae wedding mo mujama, ko mappuasako weddikko manontong. Namakiro. Ko ramalangi na to manontong mo sinetron to. To mappuasa. Tapi assempajani gare tanonton sinetron. Dan memang tidak bisa dicampur. Dan satu-satunya ibadah de napake perantara malaeka. Cuma malaeka e mi dampingi. Kega iyaro? Sempajang. Iya ko baca Quran kan nacata mi malaeka e. Iyana tu nakata panrita, iya ko meko sipabicara Puang Allah Ta'ala, assempajakko. Iya ko melo ko mangkalingi ada-adanna Puang Allah Ta'ala, angajiko. Narekko melo ko sibawa Puang Allah Ta'ala, tapakkorokko. Makkiro, iya ko melo ko engka tolisi macawe, iyana tu yaseng makkeda sikkiri, tapi sikkiri yang hudurul qalbi. Jadi mega tu lalenna, aja tacapai lalenna tauwe, Pak, Bu. Nasaba engka maneng pammase natarongi Puang Allah Ta'ala. Jadi de tulle massempajang sunna, wedding jaji sikkiri e tonroi siruntu pammasewe. Jadi de tulle massikkiri mega, wedding jaji passidakkata tonroi nalolongeng pammase. Engka to tau, Pak, pattulunna lao padanna rupa tau nalolongeng pammase. Apa iyaro pammasewe nasubbui Puang Allah Ta'ala okko pakkamala'na atanna. Jadi aja natakkada, "Woi, ketianu banna sekke, de nengka nassumbang." Iya, de nengka nassumbang, tapi setiap malam dia bangun, salat taubat di hadapan Allah. Iya upu idi tuli mamma mitinrota. Masing-masing orang punya jalur. Magi nakkoro, ini yang anu, magi nengka makkoro mega lalenna. Nabitta makkada, "Aleng manengnga sininna decenna nabie rioloku, nappa tapammessangengnga ko ummaku, tatambai topa, Puang, khusus untuk saya." Itu pangellaunna Nabitta. Makanya itu Nabitta, "Innamal bu'istu li utammima makarimal akhlak." Ampe ko de madecenna sininna nabie, engka maneng yalengi Nabitta, itambai topa. Sininna amalae pura najama sininna nabi-nabi maddiolo, engka yalengi Nabitta, itambai topa untuk Nabitta. Jadi di meniki agame tola. Makanya puasa putih kan ayyamul bid, kan puasana Nabi Adam. Tania puasata. Puasana Nabi Adam, ya, de lelena. Mappuasa siesso, sepertiga badannya putih. Mappuasa 2 ngesso, dua per tiga badannya putih. Mappuasa 3 ngesso, sininna watakkalena mapute maneng. Nah, puasana itu ampai yaseng puasa. Itu ummakku ya. Makkedai Nabitta, siapa yang puasa 3 hari setiap bulannya, ayyamul bid, maka pada ko mappuasa sibulan bujur. Lalu kesumi. Tapi niga puasai? Puasana Nabi Adam. Tapi mana kayalen Nabitta, nasaba makkeda Nabi, alenga, Puang, magai, maponco umuru'na ummakku. Dena siaga kasi apa Nabitta netto billawi. Jago memang to kali-kalina Nabitta. Nomoro siddi nillau, paponcoki umuru'na ummakku. Aja na pada umma' Nabi majjolo, Nabi Daud 930 taung umuru'na. Umma'na Nabi Musa engka dapi 1000 taung umuru'na. Iya, iya, umuru'na ummakku paponcoki ni po. Aja na malampe. Mage nisseng Nabitta, iya ko madosa ni tala de paressa. Iya ko engka pajaba, Pak, iya ko engka pajaba 3 puleng mi majjaba, de nametta iparessa iya. Iya. Iya ko engka pajaba 3 puleng mi, cama 3 puleng. Apalagi ko 3 ngesso mi maju cama. Ih, de nametta paressa. De nametta kapakkutanana. Iya ko tellui periode, mapeddi isi. Iya ko ciddi ni, de nakenna 3 puleng. Iyanatu nakana Nabitta. Umma' majjolo engka dapi 1000 taung umuru'na, serara taung, 700 taung umuru'na, 500 taung. Ummakku antara 60-70 tahun. Baina sittina wa sab'in. Iyamiro nillau, magai, namo makkibua dosa de to nametta. Iya ko taparessai ko de nametta. Tapi nillau Nabitta, nasaba maponco umuru'na, palleppi-leppireng amala'na. Iyanatu ampai iya ko makkibuaki dosa, ciddi ni cata. Itu pun nanti kalau tidak bertaubat. Tapi iya ko makkibuaki deceng, pancaji 10. Makanya, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iyanaro pammasena Nabi. Napa metto? Iya ko makkibuai deceng umma' ko buang, 10. Iya ko dosa ciddina, itu pun ko de natoba, napa tauki ciddi. Iyanatu ampai tau panrita loro, Gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, Gurutta Saada, Gurutta Kali Belawa, Gurutta Kali Bone, de nengka napodaji te makkeda, "Sana neraka ko." Napodami makkeda, "Iya ko tassala ko makkoro, rupa tau tammalilu. Toba ko ri Puang Allah Ta'ala, makkibua deceng." De nengka natama ko ranaka, magi namakanja hitunganna. Nasekko engka deceng mupigau ciddi na ciddi dosamu, nengka mopa tu saromo serae. Kan 10, 10 banding 1 to. Pigau ko dosa ciddi ni, pigau ko deceng 10. Kan makkiro. Na nigi-nigi tau matana jana ne decenna macilaka. Iya ko matana i decenna ne jana, salama ni. Kai timbang mi matu amalae. Iya ko iya tu 10 ka 10 ko deceng, iya ko dosa ciddi ni. Iya ko makkibua ko dosa, makkibua deceng ciddi, 10 sibanding siddi. Jadi engka mopa tu saromo serae. Itu kan makkiro. Makanya ulama dulu tidak mudah memvonis orang masuk neraka. Ustaz itu punya tu makokko cedde-cedde neraka. Oh. Iya. Saya itu, Pak, salah satu penceramah yang memproklamirkan jalur masuk surga itu tidak susah. Nasaba Nabitta pura nakkuragai maneng meloe tola. Satu-satunya orang yang sampai ke langit menghadap ketemu langsung dengan Allah, nasapparammi laleng pekko carana nawedding salama ummakku. Na idi maneng minna nabarawai nenre. Ina tania idi na de nenre mangolo. Ina tu ampai magi nang kabaca at-tahiyyatul mubarakatu as-salawatut thayyibatu lillah. Magi nang kabaca iyaro, saya dapat itu. Ternyata ku ibaca iyatu at-tahiyyatul mubarakatu salawatut thayyibatu lillah, itu satu pahala haji dan umrah. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wabarakatuh, itu persis pahalanya orang yang ketemu langsung dengan Rasulullah. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wabarakatuh. Iyaro baca, appalanna pada ko to siruntu langsung Nabitta. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin, appalanna pada ko siruntu maneng ko sininna wallie ri lalenna ise'na lino. Kenapa kalimat itu disusun rapi? Penting kita tawassul, Bapak Ibu sekalian. Sahabat-sahabatku di Nahdlatul Ulama, ada beberapa ilmu yang disembunyikan ulama dulu itu. Cari itu. Makanya sebenarnya ulama-ulama kita dulu itu mengajarkan hal-hal sederhana, tapi itu sangat dalam maknanya. Ini mulai hilang karena orang sekarang lari ke fikih. Jadi itu makkeda itu tau panrita, mega tu tau tapi cedde ni tau panrita. Tapi mega tau panrita, cedde ni tu fukaha. Tapi mega tu fukaha, tapi cedde ni ahli hikmah. Kenapa? Karena yang dipilih ada memang, karena itu tertentu, Pak. Ada. Saya ini sebenarnya musibah juga. Istilahnya makkadaka musibah karena saya bukan orang pintar, Bapak Ibu sekalian, terus terang. Barakka'na mi gurutta. Makanya alena orang tua kita, alena to malebbita Bapak Kepala Kantor Kementerian Agama. Apa yang disampaikan? Bahwa berusahalah selalu bersama, selalu bersama dengan orang-orang soleh. Saya bukan orang soleh. Banyak kesalahan. Di sini di antara kita ada orang yang tidak terputus sholat tahajudnya. Cuma dia tidak nampak di permukaan. Iya. Jadi masalah juga itu kalau nanti mau ambil ilmu sama yang viral-viral. Justru benda yang tidak tenggelam itu yang ringan. Yang nampak di permukaan itu justru kadang tidak ada isinya. Yang tenggelam itu yang banyak. Banyak ulama-ulama kita di Kabupaten Sidrap ini harus kita jangan memutus untuk mengambil sanad ilmu. Mega, sanad DDI ada, sanad As'adiyah ada. Harus saya dapat ilmu, uloko gurutta, baraka. Istilahnya saya hanya selalu minta doanya ulama. Makanya itu di mana pun saya berada, di mana ada makam-makam para wali pasti saya datang. Hanya untuk mendoakan. Kemudian milau barakka ku Puang Allah Ta'ala. Iku talenga kasih barakka. Anak-anak dan keturunanku talengi barakka. Pada barakka engka talengi tu pendeta itu. Itu aja. Magai, saya ketemu langsung dengan zuriat Datu Kalampayan. Itu di Kalimantan. Saya datang sowan ke beliau hanya minta nasihat. Siddi bang nasihat nalenga, kodang kada iya ko iya, saya kasih kau ini, nah, ini sudah cukup. Apa pesan beliau? Datangilah ulama.